Ùn possu più. À mè, vi pregu. Ùn mi circheti più, eh? Oh, basta. Ma chì succedi? Oh, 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 Orsu Leone! Ma voi, oh! Arrivu, sò quì, sò quì! Ùn mi tuccati micca! Eh, Orsu Leone! Orsu Leone! Chì ti presenti, o cazzing! Fighjati, facciu tuttu ciò chì vo vuleti! Cumu mi sapeti? Ma chì ti dicu, vogliu fà u teatru, circava un omu. È avà cercu una donna. Ma induve l'hà da truvà a tua sua? Allora, chì si devi fà? Spiigheti tuttu à mè. Sò à u vostru serviziu. Ma chì? Aveti persu a lingua, chì? Orsu Leone, sò à u vostru serviziu. Fà u teatru nustrale, sò u vostru omu. Ma chì c'era di donni? È donni! Sò maritata! Sò maritata è figliulata! Ah, è voi? Anch'eiu sò maritata. Possu ghjucà cun voi à u teatru? Ah, anch'eiu, ma pò esse. Appena questu. Hè ghjà maritata! Hè maritata! Hè a figliola di tù! Ah, ma ùn seti micca maritata! Ah! È cattata sempre! Ghjucà cun mè! Eh, Orsu Leone! Nò, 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 Orsu Leone, calmetevi appena, v'aghju dettu, circhemu qualcunu chì hà menu di 45 anni. Cumu hà dettu, nò, nò, m'hà dettu à mè chì hà 47 anni, aghju dettu chì hà 44 anni è mezu, è avà mi vuleti ingannà, chì questu hè u teatru cù voi! L'aghju da dì, l'aghju da dì à tutti! Ora fà qualcosa. Ma m'aveti ingannatu, avà, Madduletta! Face piacè. Chì devu fà? Avemu da dà una piccula scena. Ah. Feti vede ciò chì vo sapeti fà à u teatru. À u teatru? U laghjemu fà, o megliu, u teatru. Allez. To be! To be! Or not to be! To be! È un certu Shakespeare. Piccatu chì l'avemu in corsu. Ancora tù? Quale sè tù? Ti dicu quale sò eiu! Ah, sapeti, mi face pensà à qualchissia. À quale? À u famosu Pivuani. Pivuani? Sangue la miseriacci! M'aveti ingannatu! Ma seti voi, eh! Mi piace a canna stretta! Banda di cuglioni, tarucconi! Cuglioni, micca tarucconi! Miseriaccia puttana! Miseriaccia! È miseriacci! M'ani ingannatu! Chì ni pensate? Eh? Chì ni pensate di stu? Ah, fà u casting. Si pò micca piglià quessu quì. Ah, u tipu hè scemu. Hè scemu. Ma hè scemu, ma eiu u trovu interessante. Ah, hè vera chì hè un persunagiu, eh? Oh, ma bon. Tantu da via, eh. È pudemu micca piglià un tipu cusì, eh? To be or not to be. Sarà micca parente cù Ciminu, nò? Nò, ci vole à fà un casting, voilà. Daveru, nant'à Facebook, lampemu una chjama à tutti i giovani corsi chì parlanu corsu. S'è vo vuleti fà appena di teatru, viniti puru à u Teatru Nustrali è vi daremu ciò chì si pò fà. Miseriaccia, ma pò bè, ci campemu di risa. Orsu Leone, ùn scappeti micca! Ùn scappeti micca! Orsu Leone! Orsu Leone!